أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya tanu nya ba pegkuwan, bitiyalan na pidtalu a nya Ghazwul Fikri. Ghazwul Fikri a nya na ya tanu kapegkalini lun pembitiyala na kagina kinalusak u Ummah Islamiyah ba nya na isa a masla a factors i nya ba pidtalu a nya Ghazwul Fikri. Nya na manga mana-mana history i kapembitiyala tanu lun, sa endaw i taman i taufiq sa lekitanu, ka dikena tanu bun ka ba na mataw pambitiyala. Ugaid na sabap sa kanu ungaya na apiya pamun dikena bun masla i ilmu ta na kiyug ta na mapantag su lekita apiya paidu na sabutan, pantag man kanu manga ulama a labi i kataw nin kanu bitiyala. Na dikena ba sa kanu ginawa tanu i aden a mapamandu tanu nilan. Dikena tanu ya kinambitiyala sa nya i mas katawan tanu na pamandu. Before a mabitiyala tanu i Ghazwul Fikri a nya na iganat tanu i kabitiyala tanu lun siya sa kanu tiga term nin na أسباب ضعف الأمة الإسلامية. Su manga sabapan a kinagkalubay nu pidtalu a nya Ummah Islamiyah. U ilen nengka i term a kinagkalubay na ya kasabutan lu na ya andang a tabiat a Ummah Islamiyah ba nya na nya ba i mabagel a ummah. Tu ba i kasabutan sa tu ba a bitiyala. Serta na ilen nengka manem su kadtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala a kinatalu nin sa بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. Ya nin mana na kanu Allah subhanahu wa ta'ala i kigkuwan sa kabagel, kapulu, endu su kanu Rasulullah endu su manga taw a pamaginugut, manga taw a manga mu'min. Ya nin mana na ya mimbitiyala lun i kabenal nin ya kigkuwan sa bagel kanu manga nangauna a manga timpu na su Allah subhanahu wa ta'ala mismu. Ugaid na ya question lu na ngintu ka sekitanu i kigkuwan sa bagel, ugaid na saguna a nya na dikena ka sekitanu i pinakamalubay? Sekitanu i malubay saguna, Ummah Islamiyah a nya. Amayka midtalu i Ummah Islamiyah a term na ya nin benal na sakup na langun a manga taw a kimamal sa nya a agama Islam. Apiya endaw pegkaleben siya sa kanu nya sa naliguban a dunya nya na part sekanin sa Ummah Islamiyah, dikena ba na nataratantu bu sa gobyerno, ka basta Muslim pan na belong sekanin sa Ummah Islamiyah. Tu a nya ba i pagilen tanu a nya, ngintu ka migkalubay i pidtalu a nya Ummah Islamiyah? Na nya na kakuwa tanu, kapamikal tanu i kapambitiyala lun sa apiya den ya kaaden i dikena tanu gaid expert lu mbitiyala, na kagina ya makalisu sa ginawa na su langun nu manga kangudan. Manga kangudan ba nya na u makineg den manem tu sekanin endu manem mabatya nin na maya ba a history. Da tabiya ya nin kataw na maya den ba i tabiat a Ummah Islamiyah, nya pinakamalubay a manusiya. Na dikena mapiya i impression nin. Ya nin ba i ulianan na magedam u taw a Muslim, labi-labi su kangudan, i pidtalu a nya na feeling of inferiority. Ya nin mana na masu ka na mababa i kailay sa ginawa nengka. Kagina ya ta katawan a nya maya den ba i tabiat a Islam a nya. Mana i kanu tudtulan, isa a datu. Na guna makambata i kaluma nin na kapangkayan nin na mbata na bala i tangila nin. Guna su nailay nin na inakalabusu wata nin ka bala i tangila nin, endu masla a taw ka datu siya sa kanu inged. Na linimud nin su langun u manga wazir nin, manga kabinet nin, sa inidsa nin u ngin a mapiya a pakaid ka masla a kaya a nya i wata na datu a bala i tangila nin. Ya nakasagi su manga kuana wazir, manga kuana, manga taw nu datu a pedsaligan nin. Na tigiran i-declare ka siya sa inged a niya i langun a taw a niya na awan sa bala tangila, ka endu mamagidsan sabala tana i tangila na taw. Taman sa maitu den ba i nanggula. Taman sa endaw i bata na itu na bagawan bun sa tangila, ka endu kainga muni kana wata na datu a niya. Guna su mauget den a timpu, na aden isa a taw a nakauma a dikena lu pendalpa kanu tu a inged. Na nagaip a nu manga taw guna makauma i tu ba a nakauma a tu a taw. Kagina duambala i tangila nin. Ya nadtalu nu manga taw na ngin, makagaip a niya mama ka dua timan i tangila nin. Kagina su langun nu manga taw lu a taw i kinambuat nin na ya nin nailay na bala i tangila nin. Na ya nin ya kataw nu manga taw ba a tu na bala tana i tangila na taw. Dikena ka ya nin original na dua timan i tangila nin. Maya bun ba su manggula tanu ba a niya amayka di tanu mbitiyalan i Islam a niya a nakakua bun sa kabagel. Ya persema aden bagel nin. Na ya kataw na mauli a niya a taw na maya den ba i Islam a taman sa taman na malubay, da magaga nin. Na niya ba i kapembitiyala tanu sa niya ba, apiya pan tu ba pedtalun ku a dikena tanu bun ged expert pembitiyala. Na di kalu-kalu aden makatabang nin sa kanu kapamikir u manga kangudan. Ya kadtalu nu ped sa kanu manga taw a mikakataw, na sabap a kinagkalubay na Ummah Islamiyah a niya na su ped a talu na madakel i sabap nin. Ugaid na aden anan ba a taw ya nin imbitiyala na dua timan i major a sabapan a kinagkalubay na Ummah Islamiyah a niya. Dua timan i andang-andang a tu ba i unayan na kinagkalubay na Ummah Islamiyah. Ikaisa, guna ka ya nin kadtalu na tig nin min indi anfusina. Siya mismu sa kanu ginawa tanu i sabapan a kinagkalubay na sekitanu a niya Ummah Islamiyah. Dikena entain-entain i minggalbek lun, ka sabap bun siya kanu ginawa tanu. Ya nin dalil lun su kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tig nin a, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma asabaka min musibatin fabima kasabat aydikum." Niya ba su bitiyala nu manga tuwa, u maana nu manga tuwa panukiten niya sa bayuk sa tig nin a, nganin-nganin na manggula na taw na sungu bun sa ginawa nin. Kagina ya nin, ya tanu mapantek a kasabutan u entu a kadtalu nu Kadnan na endaw i makasugat tanu, ya nanggula tanu, magidsan bun i kalinyan tanu sa di tanu kalinyan, na unga na lekitanu bun a gapangan i tu ba. Tu ba i pedtalun tanu i da kasenditan tanu ka ginawa tanu. Ikadua, nadtalu nu manga taw a manga ungangen na sabapan nin na kharij an iradatina. Ya nin maana na liu kanu kahanda tanu. Ya nin maana na aden mimplanu lun. Aden mimplanu lun a sabapan a kinagkalubay nu sekitanu ba a niya Ummah Islamiyah. Sa ya nin kadtalu sa kanu tu ba, na ya nin dinalil lun su kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Pidtalu nu Kadnan sa, "Lan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Andang muna pinajana nu Allah Ta'ala i di tanu kalinyan niya ba manga taw a salakaw i agama nin. Ya tabiya unutan tanu i lekanin ba a niya kalinyan. Satiman den dinalil nu manga taw lun a manga ungangen na tig nin a, "La yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u." Di kanu niya telenan, tig u Allah Ta'ala, munu. Ya tabiya na katalikudan nu i niya ba i agama nu amay mambu ka magaga nilan. Na niya ba i bitiyala nu manga taw a manga ungangen i sabapan a kinalusak u sekitanu Alam Islamiyah, taman sa nailay tanu ba niya, natamanan tanu ba niya. Niya na upama ka ilayn, na ikaisa a tu a sabapan nin na min indi anfusina, siya mismu sa ginawa tanu, mbalingan tanu sa kanu paganay a tu a sabapan nin. Ya ngintu kasenditan tanu i ginawa tanu? Endaw tu sabap a kasenditan? Ya kadtalu nu manga ungangen ba a tu manga mama na ikaisa sabap nin na bu'duha an kitabi rabbiha wa sunnati rasuliha. Ya nin maana na nakatangka tanu, timangka tanu sa kanu panduan nu Qur'an endu su kadtalu nu Rasulullah. Niya den ba i major a sabapan nin i kinalusak a sekitanu a niya Ummah Islamiyah, siya bun pun sa ginawa tanu. Entu ba, tinangkan tanu su panduan nu Qur'an endu su panduan nu Rasulullah. Ngin pan sa kinatangka tanu lun? Upama ka zulimanen tanu sa kuana na dikena madakel i pangagi sa Qur'an anya. Dikena madakel i pangagi sa kitab anya. Dikena madakel u i-compare nengka sa manga taw anya pamangagi sa salakaw anya a ilmu. Panun i di katangka na taw amayka di nin pangagian i Qur'an? Panun i di katangka na taw amayka di nin pangagian i hadis? Sa andang bu na pidtalu nu Rasulullah sa kanu bityala nin manga sahaba. Kagina guna den makakineg manga sahaba i nakatulun ba i nambalas na ayatan. Bityala nu ped kanu manga kuana, experts sa ulum, a kinadtalu nu Kadenan sa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina. Na aden kanu manga sahaba i nakauliyang. Enduken? Kagina natagu sa ginawa niya dikena bun a malendu i umul nu Rasulullah. Dikena bun a mauget a patay su Rasulullah. Kagina ya nin bityala na kinumplitu nu Kadenan su kuana agama tanu. Na entu ba na kumplitu na dala na ulianan niya ti tabiya na entu ba wafat su Rasulullah. Guna kasipati nu Rasulullah i maytu ba kagkalidu ba na ginawa na manga sahaba, na pimbityala nin su manga sahaba a entu a kalidu i ginawa nin. Sa ya bityala nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di nu pelidu i ginawa nu. Ka tig nin: taraktu fikum shay'ain, fa in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati, aw kama qala Rasul. Di nu pelidu a tig u Rasulullah i ginawa nu. Ka ipedtabun ku salkanu su dua timan na amayka kapetan nu sa pipianan nu endu enggalbeken nu, na da katadin nu sa ulianan ku den. Ngin ngala na entu ba? Entu ba su kitab u Kadenan, yani mana su Qur'an endu su hadis u Rasulullah. Bali entu ba i nakatigkel u manga sahaba sa kanu ginawa niya na kinakapet sa kanu entu ba bityala nu Rasulullah. Ugayd na sekitanu, ngintu na kapetan tanu i maytu ba? Da tanu makatangka sa kanu panduan nu Qur'an endu su sunnah? Pigkadakel-dakel i taw a sampay saguna na di bun makabatya sa Qur'an. Panun i di nin katangka ba entu sa kadtalu nu Kadenan? Madakel a benal i taw a tiaman pangagi sa Qur'an, ugayd na di nin pangagian i ma'na nin. Panun i di nin katangka sia kanu panduan nu Qur'an endu su sunnah i maytu ba kasi na taw? Kagina ka maytu na mapayag i sabap sa kanu da tanu kadtuntayi, da tanu pamikali semabut su Qur'an. Na entu ba nakatangka tanu kanu panduan nu Qur'an. Sampay saguna na batian nengka i Qur'an, aden pamun san batian nengka i ma'na na aden lampawi nu taw a Muslim. Di dait a lampawi na taw a Muslim ka dait a jukuru amayka aden batian sa Qur'an. Ka di nin katawan na kasabapan na kagkataw nin lun. Ugayd na ya kagay perlu na di pagkatawan na isa na lampawi nin pan. Na panun i di katangka na taw sa panduan na Qur'an sa maytu ba? Ikadua entu na katangka sa kanu hadis. Ngin ngala na role na hadis ka nasisita a benal a di tanu pitasen? Sa mana su kinadtalu nu Rasulullah i itinabun ku salkanu su dua timan, su Qur'an endu su hadis, a kapetan nu na da katadin nu. Kagina hadis ba anya, na ya tanu sabuten lun na madakel sa kanu ma'na nu Qur'an i amayka di nengka pangagian sa hadis di nengka katawan i ma'na nin. Ya nin masla a benal a upaman na pimbityala nu Kadenan san sa Qur'an i wa aqimus salata wa atuz zakah. Itindeg i su sambayang na inggay i su zakat. Ugayd na di nu matun san sa Qur'an i ngin waktu na uman i sambayang. Aden mun san mujmal i kinambityala na dikena klaro. Di nengka matun u uman i waktu na pila ka rakaat. Di nengka matun san sa kuana, da den hadis anan u ngin ngala na pembatian sa entu ba kapedsambayang. Endaw nengka matun ba entu ba? Sia kanu hadis. Tembu di mapakay i ya bu paginugutan na taw a Qur'an, tagaken nin su hadis, ka di nin makua i kalinian wa Ta'ala. Na entu a kinadtalu nin sa inggay su zakat. Na matag i binityala i zakat. Da nin mambityala u ngin ngala na manga tamuk ba anan a wajib a zakatan. Da nin bityala u endaw ipagenggay i zakat ba anan. Da nin bun bityala san sa Qur'an u ngin nisab na uman i tamuk ba anan a pedzakatan. Endaw nambityala? Sia sa Qur'an, sia sa hadis. Tembu ba i tu da a pidtasa nu Rasulullah i kinalabit sa Quran a nia endu hadis. Sa amaika tig'u Rasulullah i kakapetan nu i dua ba a nia, da den katadin nu. Na, ilay tanu u mba sia kanu ginawa tanu. U da tanu makatangka. Nginintu pedsabutan tanu bun i mana na Quran? Nginintu pebpangagi tanu bu ka endu tanu kasabutan? Di tanu kasabutan sia kanu agama tanu. Asal a makasabutan su Quran anan endu hadis. Pabarik aden a nia manga taw a matig'ilan ka pangagi sa Quran. Na tabia bun na dikena ta pedtampungan. Na ia pamikalen na kapia na suala. Dikena ia pamikalen i panun i kasabut sa mapia sa kanu mana nu Quran. Quran anan na ia kapabkedu nilan na penggulay-gulayn. Pebpangni langun a dalem sa Quran ba na dikena pedsusuala bu. Titu i Quran a nia ka ustu aden kimapetungga, pia su timpu nu barasi a luna, aden makapetu sa Malaysia sa kangkuntis. Ugaid na ia problema di nin benal katawan i mana nu Quran. Tu ka bun suka, da usa aqimus salata wa atuz zakah. Ha? Mapia bun i kasusuala lun. Ugaid na tu ka bun, su di a benal pedsambayang, di a benal pedzakat. Pangingilayn su kadnan a tutulun tanu. Kagina pede ba nia a masla na kanggedsa tanu. Da katawan tanu yadi tabia na binilinganan tanu su panduan nu Quran endu su hadis. Ka nia ba i masla a benal a sabapan. A kinalusak a Ummah Islamiyah ba nia sa apia endaw den. Da ped tanu ba nia a manga Bangsamoro labi-labi den sa sekitanu ka dikena tanu independent a inged. Ha? Panumpang tanu bu. Sekitanu na kapagamal tanu, sekitanu su inged. Na, sabap, mapedlu a manga sabapan, a sia mismu kanu ginawa tanu. Na ia den tabiat a taw mana nia amaika di nin kasabutan i agama nin. Na tig a kuana nia taqlid, muhakat wa taqlid. Ia nin mana na nabaluy a mategel pedsaging. Tembu ba nia madakel a benal a pakuan nia a buntal i nia di, da sia sa kanu agama Islam. Ugaid na mbuntal sa sekitanu a manga Muslim kagina nabaluy tanu mategel magiling. Kagina da timbang, dala sa lekitanu i mabda. Ha? Dala sa lekitanu i prinsipyo. Ia tanu kaleg u nia den ba mapia na nakasuku ba nia sa lekitanu a sistema. Ha? Tu ba sa kitab anan a pembatian, inupama nin i nia ba. Ha? Mawag bu. A kinaupama, ugaid na dikena saki i minupama, ugaid inupama sa kitab a tu a nabatia ku. Na nia, ia nin bamantu tig'in na nakaagid i manusia sa ubal. Kagina tabiat a ubal i mategel pedsaging. Taman sa napanudtul i aden isa a mama. Ia nin galebek na pendagang sa kupia na kagina ba nia. A pendadagang sia sa kanu manga kawalayan. Na kagina gu na mayaw a benal, na naluga ti mama a nia lu sa kanu lidu ku inged. Aden masla a kayu a bu lu sa lekanin, lu ba sekanin minawat sumandig ka nagintelen. Inibetad nin su dagangan nin a manga kupia. Sabap sa kanu kinalugat u mama nia na nakatalidep. Inisub nin, aden ba bu kupia nin. Guna su, mana tabiat a taw man, makasalidep sia ba sa dala a kaped nin. I mana makakedu, amaika makagedam. Na ia den bun mismu, nalengian nu mama su dagangan nin. Na guna nin ilaya, na tig'in apia ka masa i nia problema ka natekawan aku. Ka da den su dagangan a kupia. Sabap sa kanu lidu nu ginawa sa tig'in na natekawan aku. Na entu ba na kapanindinga sa sekanin na ia nin natingada i ubal a madakel a benal, uman i sa migkupia. Kagina besen ba nakampun su kupia a dagangan nin ka ininga nu manga ubal i mama nia a migkupia. Na ia man belidu na ginawa na mama nia, na inisugu kuana kupia nin a nia sa manga ubal a nia. Na ia nin problema panun i kakua ku lun. Guna su kuana napagitung u mama i iawa nin i kupia nin. Guna nin kua su kupia nin, iniawa nin su kupia nin. Na langun nu ubal a tu a kimua sa kupia na iniawa nin mambu su kupia nin. Ulian u nan na binanteng nu mama a tu su manga ubal a tu sa kanu kupia nin. Ia mambu pinggula nu manga ubal na inibanteng nilan su kupia lu sa kanu mama a tu, isa pan na kinakua nu mama saluman sa kanu kupia. Na kalidu sa ginawa nin. Na maya ba inupama na tu ba sa kitab a nan, baluya na sa lekitanu ba nia a Ummah al-Islamiyah. Labi-labi sa lekitanu ba nia a manga bangsa Moro. Maawa gabu ipanagida lun kagina pagijanda u balugeda su adat atawa sipat. Na entu ba na kagina sa maitu ba sipat. Ka ya kami entu madakel, malendu a bitiala. Ya tumundug sia, mambitiala tanu a entu ya ikadua a sabapan. Madakel, di tanu mabitiala i langun na kadakelan kagina tudu ba i unai ada dua, entu ba i pagana a entu a pinambitiala tanu. Amaika matagak i kapaginugut sa Quran endu Hadis, da den kapakay dun, kasigurua makalusak su taw. Bali matanu sa ikadua nia, kharij 'an iradatina. Ya nin maana na liu den inia sa kanu lekitanu a kahanda. Ya nin maana aden mimplanu sa lekitanu sa makalusak tanu a bilang Ummah Islamiyah. Na nia ba i malendu a nia timblana bitiala tanu. Nia ba i malendu a nia timblana bitiala tanu, na nia ba ikadua nia, kharij 'an iradatina. Ya nin maana na pibpangay atawa ka pinagitung, pimblanu u panun i kinalusak ku sa lekitanu a nia Ummah Islamiyah. Sa entu ba i manga dalil nin, na entu ba binitiala tanu pagana a entu a manga dalil, na entu ba i pidtalu nu manga ulama, manga dalil nin. Sabap bu lu, na kinaguna planuan nu satru nu agama Islam i kinalusak u bangsa Moro a nia. Na kagina ya nin kinaplanu lun, na katawan nin i ganat kanu timpu nu Rasulullah, pawang kanu Khulafa Rashidun, pawang kanu kuana, Khilafah Umawi, Umayyad Empire, pawang sa Abbasid Empire atawa ka Daulah Abbasiyah, Khilafah Abbasiyah, endu sia den kanu last a khilafah, mana su Khilafah Usmaniyah atawa Daulah Usmaniyah. Na apia ngin den i kapakay, apia ngin i taw a matia sa history, na mailay nin i ya superpower sa kanu iganat kanu entu ba timpu nu Rasulullah taman den kanu last a kuana khilafah, mana su Ottoman Empire, na Islam. Islam. Kagina kanu entu a timpu, na sabap sa khilafah nia sistema na gubirnu a da political boundary nin. Maulad a inged i nasakupan nin. Serta na entu ba, ya nin kinambalay nu Rasulullah, na gimanat lu sa kanu kinapetan i dua timan ba entu a pimbitiala nin, mana su panduan nu Quran endu su Hadis. Na guna ba entu kapeti nu manga sahaba, na taman sa kanu entu ba ya last a entu a khilafah, na entu ba na-consider a ya pamun superpower a Islam sia sa dunia. Ya bu kambida-bida nin sia na tembu a nia mibsambi-sambi, kagina aden entu na upama kinakuana nu kinasambi nu Khilafah Umawi, na sia sa kanu ulianan nin na madakel i anomaly, entu ba na kadsabapan a di ka masangkan su taw. Na aden menem i khilafah a entu Abbasi. Maitu menem ba i nangkuana Abbasi ba entu, sia menem ba sa ulian nin, na aden bun i masala, problema a di kapamagayun endu mga corruption a masala. Tembu a entu na nakasambi menem, kumamal su Khilafah Usmaniyah. Ugaid na entu ba pedtalun tanu a nan, apia pamun ya kaaden nin i entu ba mga khilafah na bida-bida sa kanu kabagel, iganat kanu timpu nu Rasulullah endu su manga Khulafa Rashidun, na entu ba ya pamun kuan sa bagel sia sa dunia na Ummah Islamiyah. Na sabap ba lu na nia ba i kinapamikir u satru nu agama Islam sa panun i kalusak sa lekitanu ba nia a manga Ummah Islamiyah. Sa madakel atawa ka ginamitan sa malendu a uras endu madakel a tamuk asal ka makalusak i khilafah atawa ka maawa i khilafah ba nia. Ka katawan nin i ibarat sa kanu masilung, na nia ba i masilung a pangedsilungan nu Ummah Islamiyah, a kadsabapan a di silan kayawan kagina kasilungan nu Khilafah Islamiyah. Na entu ba pinagitung nilan u panun a entu i kaawa na nia ba Khilafah Islamiyah nia sia sa kanu lekitanu Ummah Islamiyah. Aden pedtalun nin inukit sa unan na da pan masukut atawa ka madala i Khilafah Islamiyah. Tig nin a marahil ma qabla isqatil khilafah. Ya nin maana na entu ba i kuana, entu ba i stages a pinggula nu satru agama Islam kanu unan nu kina-downfall atawa ka kinalusak u Khilafah Islamiyah. Nia ba na in preparation sa kanu ipenggeba sa kanu Khilafah Islamiyah. Ikaisa lun a pinggalbek nin, kagina aden pat timan, na ikaisa na pedtalun nin na hurub as-salibiyah. Mimbunua, ginamitan sa bager, sa tembu a tu na dalua kuana, hurub salibiyah, ka salibiyah ba nia taman sa salib ba nia na krus. Na binunu nian su Ummah Islamiyah, sa sulangun manga Kristianu demba sa Europa nia, a ia nun panguluan su manga mapulu gubiernu basan. Kanu tu ba a timpu. Ikadua a inukit nilan. Ka mambitiala tanu nia sa mandu. Sia sa kuana ugaid a bitian ku sa kanu step sa pinggula nilan. Ikadua na tia na istishraq. Kipedtalu istishraq. Ia pedtalu istishraq nia ba manga orientalist nia. Ginamitan nian sa manga tau a midtidtu a nangagi sa Islam. Ugaid a tu a manga tau na dikena nia ba ia nin agama Islam, dikena ia nin agama Islam. Ugaid a pinangagian nian su agama Islam ka endu nian katawan u ndau nian binasan su agama Islam. Katawan nu adenan nian manga propaganda a manga bitiala a matalima na akal ataw amaika ia nin magamit i akal i dikena ni mailay sa kitab. Kagina tu ba i napalusak kanu tu ba bitiala na tu ba manga mustashriq ba a tu. Ngin a upaman nin? Mana upama na bitiala nian na nia man a dikena justice i agama Islam a nia ka ngintu ka madakel i umun na mama kumin kanu umun na babai. Sia kanu kadtalu nu Allahu Ta'ala sa lidz-dzakari mitslu hazzil untsayain. Entu ba bitiala. Na u dikena bu su nangagi, pinangagian nian, na di nian katawan dumawai agama Islam. Tia ngintu ka mas madakel i umun na mama kumin kanu babai, inunta na isa bu i katawag nin sa ama. Ugaid a su Allahu Ta'ala mismu i minumun lun sia, madakel kanu mama kumin kanu babai. Kagina mas masela i penggastun nu mama kumin kanu babai. Madakel pan i manga upaman nin, ugaid a nan bi upaman a kuana na pangan na mustashriq a nia. Pedtalu a inukit nian ikatelu. Na nan tia na tabshir. Tabshir nia bi manga pari a nia. Manga pari a nia, ia nian kuana, ia nian target na kabinasa nu aqidah nu sekitanu. Kagina tu a mustashriq a tu na ia nin pembinasan na su akal nu sekitanu. Inu ba pimbabaida kagina tu a istishraq a nan na akal i pembinasan nin. Nia menem ba i tabshir a nan na tu ba su aqidah nu sekitanu Muslim a nan i pembinasan nin. Ikatelu sia na taqti' awsal ad-daulah khilafah. Ia nin mana na kinatebped-tebped nian sa inged tanu ba a nia sa pinakakanaut. Na mambitiala tanu i nia kagina peda bun ba i nia a pamakailain. Dan, di ku katawan u ngin i kailai nu sekitanu lun. Ugaid u mikailain sa nia ba a bitiala, sa nia ba a kitab a mimbitiala, na dikena advantage sa agama kuna nia inged Islam a nidtebpeden. Ugaid a madakel sa sekitanu i mapia i ginawa nin amaika makasenggai. Kati nia pembabaida kanilan i. Ugaid a ia question na ngintu kagkapia na sekitanu a entu ummah. Na nia na tu ba pedtalun ku a insya Allah na mbitiala tanu sia, satiman, tu ba satiman a tu ba i pimbitiala tanu. Sa pinggalebek sa taruna agama Islam a nia sa unan a da pan magba i kuana Khilafah Islamiyah. Sa tu ba i tanggan nia na panun i kageba na Khilafah Islamiyah. Kagina kami tu na sia tanu pataman. Ka upama kuana na sumpatan tanu bu sia kanu manga tumundug a kambitiala tanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. على الهادي صلى الله، الله، الله. لا إله إلا الله.